Nuxmaxẽ, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyaxgü, rü pexü̃ charümoxẽ i Tupanaégagu. Ngẽxguma rü ñu̱xma nagu chidexa i Tupanaãrü ore i ümatü, João, capítulo 13, versículo 31 até i 35gu niacua̱x. Tamaã nagu nidexa i ngexwacaxü̃xü̃ i norü mugü. Rü Ngechuchu rü nagu tamaã nidexa na ñuxãcü nixĩ i Nanatü nanaporaxẽẽxü̃. Ñu̱xmachi Tupanaãrü porachigagu nidexa ta i ñaã Tanatüarü ore. Ñu̱xmachi rü ngẽma rü ya Nanatü ya Tupana rü nanango̱xẽẽ i ngẽma ñuxãcü nixĩ i Ngechuchu naporaxü̃. Ñu̱xmachi ñuxãxü̃ nixĩ i ngẽma norü pora. Rü ngẽma tamaã nagu nidexa, i ngẽma norü duü̃xü̃gümaã nagu nidexa ga Ngechuchu, rü ñanagürü: Nixĩ marü yema norü porawena, nüxü̃ yaxuchigawena, rü ñanagürü ga duü̃xü̃güxü̃: Pa Chauxacügü, rü tãũtáma guxü̃gutáma pexü̃tawa changẽxmaẽcha, ñanagürü. Rü pema rü tãũtáma chama íchaxũxü̃wa pengugü, ñanagürü ya Ngechuchu. Rü Ngechuchu rü nagu nidexa namaã yema duü̃xü̃gü i ngẽma norü mu i ngexwacaxü̃xü̃. Rü ñanagürü ya Ngechuchu: Rü pema Pa Chauxacügü, ẽcü chauxca̱x pedaugü, ñanagürü, chauxca̱x pedaugü i ngextá chama íchangẽxmaxü̃wa pixĩ, ñanagürü ya Ngechuchu. Ñu̱xmachi pemagü rü nüxü̃ pingechaü̃ i pemücügü, ñanagürü, i pemücüxü̃ pingechaü̃. Nüxü̃ pingechaü̃ i pemücü ñu̱xma chama pexü̃ changechaü̃xü̃rüxü̃, ñanagürü ya Ngechuchu. Nüxü̃ yema norü ngúexü̃gü, yema duü̃xü̃gü ga yema naxü̃tawa ngẽxmagüxü̃. Rü ngẽxgumarüü̃ i yixemagü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyaxgü, ñaãcü yigü tangechaü̃gü, ñaãcü yigü tangechaü̃gü aixcumaãcü. Ñu̱xma Ngechuchu tüxü̃ nangechaü̃xü̃rüxü̃, ñu̱xma Tupana tüxü̃ ngechaü̃xü̃rüxü̃, Pa Chaueneẽgü, yigü tangechaü̃gü. Erü Tupana tüxü̃ nanaxwa̱xe yigü i ngechaü̃xü̃. Ñaã ngexwacaxü̃ norü muwa nüxü̃ nixuxü̃rüxü̃ na yigü i ngechaü̃güxü̃, na cumücü cungechaü̃xü̃, cueyaxü̃ cungechaü̃xü̃. Ngẽma nixĩ Tupana tüxü̃ naxwa̱xe, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyaxgü, ñaãcü yigü tangechaü̃gü. Ñu̱xmachi yixemagü, Pa Chaueneẽgü, erü nüma ya Tupana rü guxü̃gutáma taxü̃tawa nangẽxma. Ñu̱xmachi tama marü ñoma i naãnewa nangẽxma, nüma rü marü tama taxü̃tawa nangẽxma. Ya daxũgu i naãnewa nangẽxma ya Tupana. Ñu̱xmachi nüma rü guxü̃gutáma taxü̃tawa nangẽxma ta. Ñu̱xmachi yixemagü ñaãcü naxca̱x tadaugü, nawe tarüxĩ, nawe tarüxĩ, nüxü̃́ tayaxõgü, ítangugü i igrejawa, Pa Chaueneẽgü. Rü ñaãcü nüxü̃́ tayaxõgü, naxca̱x tadaugü, na tadaugü ngẽma megüxü̃ i namagü i norü ixĩxü̃. Erü nüma rü taxca̱x naca, wüxichigüca̱x naca. Ngẽmaca̱x ñaãcü ngechaü̃ãcü namaxü̃gu taxĩ. Ñu̱xmachi yigü i ngechaü̃ãcü, tama name yigü chi aiexü̃, yigü ngechaü̃ãcü namaxü̃gu taxĩ, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyaxgü. Ngẽmaca̱x ñaã norü ore rü namexẽchi i tamaã nagu nidexaxü̃. Rü ngẽma nixĩ cüna pemaã nüxü̃ chixuxü̃. Moxẽgüxüchi, Pa Chaueneẽgü, Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü yiĩ.